Ini urum doa sempenante murum-murum, gelah mulo renye itikadte, niette, untuk pembangunan masjid ni turah segera renye dapat kite fungsikan. Jadi ke semangat kebersamaan si paling penting bewente mulo. Bismillah renye kite demi untuk pembangunan rumah ibadahte. Hana si kami mah serlo ni, hana si kami bantu ni, mudah-mudahan tikik nguk membantu. Wah, izin kami, sudere bewene. Wah, salam murum-murum ke si kite bantu.